Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌsúm khỏi ꞌchí tô bai ꞌnưng ꞌnê ꞌpi ꞌnọng ới. Khỏi ꞌmứa quay phim ꞌmứa ꞌsướng ꞌnê. ꞌMứa ꞌcứ ꞌhướn bản khỏi ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌSịn dú ꞌnưng bản khỏi, ꞌva bản khỏi ꞌtẹ, ꞌpá ꞌcọ bốc mết. ꞌPá khỏi hua ꞌngai mết ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌCọ đảy đáng chaư ꞌsúm khỏi mết. ꞌSịn khỏi ꞌnớ, ꞌmía khỏi ꞌnớ ꞌcọ ꞌpứng căn. ꞌChong bai in ꞌpi ꞌnọng. Bản ꞌnọk khó chăm hư. ꞌPá ꞌlạ hiẻo ꞌnớ ꞌcọ báu nhảy ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌPá ꞌlạ báu hiẻo ꞌnớ ꞌlạ nhảy ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌSịn ꞌsúm khỏi ꞌnê, ꞌmứa quay phim ꞌnê. ꞌSịn ꞌnớ, ꞌmí lai ꞌcốn khék ꞌmá sáư khỏi. Dăng ꞌmá khỏi ꞌnớ, hák báu đảy dăng. Hák ꞌva ꞌcốn ꞌhại, thảu kẻ ꞌnớ ꞌmá khỏi ꞌdệt ꞌkính ꞌnê, ꞌmắn ꞌmí lai bản. Ngắm ꞌva ꞌhế ꞌchí ꞌmí lai bản, ꞌmá ꞌcọ ꞌmí lai bản lai ꞌphướng ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌSịn khỏi ꞌchí tô ꞌsướng ꞌpi ꞌsướng ꞌnọng ới. ꞌSịn ꞌnớ khỏi ꞌnớ é hua ꞌtẹ, é hua ꞌphướng ꞌpi ꞌnọng ới. É hua é, pút é, chếp chaư é, ꞌkhạy dít ꞌnớ. Báu ꞌhế ꞌlống ꞌcó. Khỏi báu tô ꞌnớ báu ꞌlống ꞌcó. Tô ꞌpá sáng Quảng Đông. Báu ꞌvạu ꞌpá sáng Quảng Kinh ꞌcọ đảy ꞌpi ꞌnọng ới. Khỏi ꞌnớ. ꞌSịn khỏi ꞌnớ. ꞌChí quay phim ꞌnớ. Khék cá lăng ꞌnớ, ổ căn ꞌnớ. ꞌSịn ꞌcứ bản ꞌnị ꞌnớ. Bản ꞌcứ, bản ꞌnọk khó chăm ꞌnị. ꞌChí chăm chảu, chăm ꞌsúm khỏi. ꞌSịn khỏi ꞌcọ quay phim bón ꞌnớ khék. Khék ꞌcọ pay ꞌmá ới ꞌsịn. ꞌPi ꞌnọng ới. Chắng ꞌchí khék. ꞌSịn khỏi ꞌcọ ꞌcốn cha ꞌnớ, ngắm ꞌhế ꞌtứ, ngắm ꞌtẹ ꞌnớ ꞌquá. Khỏi ꞌchí báu lắc ꞌnị, ꞌmí ꞌpá cha khỏi. ꞌSịn, ꞌchí pay ꞌcọ pay. ꞌSịn ꞌnớ, ꞌmắn ꞌchí ꞌmội chảu á, ꞌchí đảy ꞌcọ lảu chảu á, báu ꞌmí ꞌpá ꞌnớ khẳng ꞌmí bản ꞌnị ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌSịn ꞌmá ꞌmưa ꞌsướng khỏi ꞌmá quay phim ꞌnớ, ꞌmứa ꞌcứ ꞌmướng Phăng, ꞌmướng Theng. ꞌChớ khỏi khék ꞌmá, khék pay. ꞌChớ khắp ꞌtẹ ꞌcọ ꞌmá khắp ꞌnị, ꞌpi ꞌnọng ới. Khỏi ăn ꞌcọ ꞌmá khắp ꞌnị ꞌmá ới. ꞌMá khắp ꞌcứ ꞌmướng Phăng ꞌnị, ꞌchọ ók pay ꞌmướng Đan Hua ꞌná. ꞌSịn, ꞌtẹ à, ꞌmướng pay hăng đé, ꞌmướng ꞌmá ha ꞌnọ à, khỏi ꞌva ꞌsịn ꞌnị. Báu ꞌmứa ꞌcọ đảy, tóp khỏi. ꞌCứn ꞌpo à, đảy lai chảu ꞌnớ. Khék quay ꞌnớ, khék ꞌmá chắc ꞌcọ ꞌnớ. Ở ꞌmí bản khỏi, kin dú căn ꞌtẹ chảu ꞌnị, ꞌpá ꞌva ꞌkhạy ꞌtẹ. ꞌMắn ꞌcọ báu ꞌmá kiẻo chảu ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ới. ꞌSịn, ăn ꞌva in ꞌtẹ, ꞌmắn ꞌcọ hiẻo ꞌhế. ꞌMí bản ꞌnặn ꞌnớ. Hák ꞌva ꞌnớ, ꞌkhạy ꞌnớ. ꞌVa ꞌmí phua ꞌlẹo. Phua ꞌlẹo báu hiẻo ꞌchoi, ꞌpi ꞌnọng ới. Phua ꞌlẹo báu hiẻo. ꞌSịn ꞌnớ, báu pét ꞌchọ chảu. Khỏi ꞌnớ, ꞌsúm khỏi ꞌnớ ꞌva ꞌsịn, Thái Xuân ꞌva ꞌsịn. ꞌSịn ꞌnớ, phua khỏi ꞌcọ ꞌva in song khót. Tớ ꞌmí ải đúng ꞌnưng ꞌcứ ꞌmướng ꞌquái ꞌcọ ꞌva in song khót. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌphắng tớ khỏi, ꞌchớ ꞌcọ khắp, ꞌcọ khắp ꞌmá, khắp song khót ꞌnị. ꞌSịn ꞌnớ, tức ꞌva phủ pên phủ ăn, ꞌnhắng nhảy hả ꞌmí ăn. ꞌNhắng cắm chắc, ꞌmí ăn ók pay, chắc ók pay ꞌcọ đảy báu. Hin khỏi ꞌnớ hin ꞌnưng điện thoại ꞌnị. Kin khỏi é hua hin. É hua é. ꞌSịn ꞌnớ khỏi ꞌnớ ꞌcọ ꞌhụ ꞌmá ꞌcú chaư à. Phủ pên ꞌmí bản ꞌlẹo, ꞌcọ ꞌmắn ꞌcọ báu nhảy, ꞌmắn ꞌhại báu nhảy, ꞌnị ꞌcọ tưa ꞌnớ ꞌquá. ꞌPi ꞌnọng ꞌquá. Hin, khỏi ꞌcọ dú chộp ꞌnị, kháo ꞌnị chăn ꞌnị. ꞌNhắng tắt sắp sia máy ꞌnớ, tắt sắp sia ꞌnị. Nhảy ꞌtẹ nhảy ꞌphướng. Thôi à, thôi à, nhảy ꞌcứ ꞌnặn. Hin, ăn ꞌnớ. Ải đúng ổ ꞌnị. Hák ꞌva khỏi ꞌcọ báu nhé hả, ꞌcọ ꞌnặn ải đúng ꞌnớ ꞌcọ bản ꞌphướng ꞌnị ꞌcọ. ꞌMắn ꞌlớng khơi à, ꞌva in ꞌcốn, ꞌmắn ꞌnhắng ꞌmá chắp ống máy ꞌnưng khỏi ꞌhế ꞌpi ꞌnọng ới. Khắng khỏi. Hin, ổ sam khót khắp, sam sí khót ꞌnớ. ꞌMắn ꞌlớng khắp ꞌnớ ꞌquá ꞌdệt ꞌkính ꞌnớ. Phủ đaư ꞌhụ khắp, báu ꞌhụ khắp ꞌlẹo ꞌcọ pay dú đảy ꞌnị. ꞌMặc pák, ꞌmặc hua, ꞌmặc ꞌmuôn. Bản khỏi ꞌnớ, báu ꞌmí phủ đaư ꞌhế, báu ꞌmí phủ đaư báu ꞌmặc ꞌmuôn. Báu ꞌva đók, khỏi ꞌchí thảu ké ꞌlẹo, bớng ꞌmắn ꞌmuôn dú, ꞌnưng hua chaư dú. ꞌPi ꞌnọng ới, ăn ꞌlướng khôn, khôn ꞌmá ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmuôn dú. ꞌNặm khôn ꞌchôm ꞌmuôn dú. Khỏi ꞌnớ, hua ꞌnhắng nhảy, ꞌnhắng cắm chắc ꞌmí ăn, chắc bin pay ꞌcọ đảy. Hin ꞌnưng điện thoại ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới. Hin ꞌnớ, ꞌcọ pên tảư té ăn. Khỏi ꞌkhé ăn sơn ꞌmứa khắp, haử cu khắp ꞌpịc ꞌpựn, haử cu báu ꞌkhé ꞌmắn ꞌmứa khắp ꞌcọ đảy, haử cu khắp ꞌpịc ꞌpựn. Báu ꞌmí ꞌpi ꞌnọng lai chảu ꞌlẹo ꞌkhé ꞌcốn ꞌnưng. Pay ꞌnáư bản ꞌnị ꞌnạ. Pút khửn ꞌquá ꞌnọ, phua ꞌnạ, phua ꞌbiu hẻo xã hội ꞌnị ꞌquá. Ơ, ꞌchí ải báu dáng ꞌtếng ꞌcốn ꞌnạ. Dá ꞌhới ꞌnị ꞌquá phua ꞌnạ. Hên ꞌlẹo, khảu ꞌnưng chan tắt ꞌmạy cắp khảu. Ép phát ꞌmá sắc khỏi, khêm ꞌcọ ꞌnọ. Hên pa, hên pa. Ơ, khỏi ꞌcọ bát ꞌsịn. Thả ꞌva ík báu ꞌkhịt ꞌmen, tô tói ꞌmen ꞌne, ꞌpi ꞌnọng ꞌne. ꞌSịn ꞌchí ꞌmá pắt khỏi pên tôi ꞌmáư, ꞌnhắng ꞌnọi khỏi ꞌchí pên tôi. Thả ꞌmá chuốp ꞌkhé riên ꞌmắn ꞌchí pên tôi. ꞌSịn ꞌlẹo ꞌmá pa khỏi ꞌlẹo. Êm pả cắp ꞌme pả ꞌnưng. Ơ, ꞌme pả hu khắp ꞌnưng. La khỏi ꞌnị ꞌquá. Ơ, khỏi ꞌcọ chếp ꞌnhắng ꞌhới. ꞌSịn khỏi chắng tóp ꞌchaư ꞌmáư. Ăn ꞌnạ, ꞌưởi khả bản ꞌnọng ꞌnung, tính ꞌchang ꞌmáư bớng ꞌquá, khỏi tóp ꞌnị. Pên ꞌchang dáng ꞌmáư bớng ꞌquá, khỏi tóp ꞌmắn ꞌnị. ꞌMắn ꞌva, báu ꞌva, ăn ꞌnạ, la ꞌkhé riên ꞌnị ꞌne, phủ ꞌnhính ꞌcốn ꞌnặn. Ô, síp ꞌcốn síp chaư, ꞌsáo ꞌcốn ꞌsáo chaư. Păn baư ꞌmạy, păn ꞌnhọt, ꞌmắn báu cơn bu. Bát chơng phua khỏi chaư hảng chơng ꞌcọ đảy, chaư hảng chơng đảy, ꞌmắn pên thứk tứk đảy. Báu ꞌmí phaư, phaư ꞌlạ ꞌmí phua ꞌmí ꞌmía, báu ꞌmí phaư ꞌchí pay ꞌmặc, té báu ꞌmí phaư ꞌchí pay ꞌmặc ꞌquá nưa ꞌnị. Sau ꞌcọ chíp ꞌnhám ꞌmặc ꞌquá, điêu, ăn ꞌnạ, ꞌmắn ha báu ha hơng ha kén dú ꞌsịn păn. Pên hơng ꞌmía ꞌquá, ꞌpi ꞌnọng ꞌquá. ꞌNị ꞌnạ, chuốp ꞌcốn cớt, khỏi ꞌcọ ꞌnghín hên ꞌlẹo, ꞌnghín hên ꞌnặn, phua ꞌmía hơng kén căn ꞌnọk pay sáng ca chua, ꞌpi ꞌnọng. Khỏi ꞌva têm, khỏi têm ꞌkhới hơng căn ꞌlới, ꞌpi ꞌnọng ơi. Té haử au căn, thả pên, thả nháư ꞌcọ nháư căn ꞌlống ứn ꞌlới, ꞌva căn ꞌlống ứn, ăn ꞌchí hơng báu hơng. Í bát ꞌnị, chắc khen ꞌnọng ꞌmía bin bôn pay bản, ꞌmá ók tô ô điện ꞌlới. Phủ ꞌnưng dú ꞌcọ ꞌmướng Na Theng, phủ ꞌnưng dú ꞌcọ ꞌmướng ꞌKhoái, phủ ꞌnưng dú ꞌmướng Đăm. Ơ, ꞌkhé điện ók căn, ꞌchí pay căn ꞌnáư báu, ꞌpi ꞌnọng. Tô ngắm ꞌmứng, tô ꞌcốn ngắm chả. Ơ, ꞌbiu hẻo xã hội chắng pên, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNị ꞌlới, khỏi chếp chaư ꞌmá la khỏi haử pên pả cắp ꞌme pả ꞌnưng. Ơ, ꞌme pả hu khắp ꞌmứng, khỏi ꞌmặc nắng in, chơn ꞌnhột khanát. Khỏi ꞌcọ khắp té công nhăn té, ꞌcọ viên pả ꞌtẹ ꞌvạ. Thả ꞌva tô ô điện, ꞌsịn ꞌva ô điện ꞌnặn, khỏi ꞌcọ ꞌcứ ꞌnị, ꞌchí ꞌvạu săng haử pay khắp. Ơi, ơi, săng khỏi ꞌnị ꞌnọ. ꞌPi ꞌnọng ꞌnọ, báu khắp, ơi, ơi, săng khỏi ꞌcọ ꞌnhư phua ꞌchí kin ꞌnguồn tai ꞌnọ. ꞌNị pay khắp, ơi, ơi, ꞌquá ꞌnưng sét dáng ꞌnị kin da tai sia. ꞌMắn pên cơn chắng ha, páu pay pớt ꞌlới. Khửn khỏi ꞌlẹo ꞌnón cớt pay iên ꞌlới. Ngắm pút pút dú khỏi ꞌnạ. Ngắm ải hua, ê, ngắm pút, ê. Ơ, ꞌhệt săng ꞌchí ꞌnhám. Ô, lai ꞌchí ꞌnhám. Ô, ꞌchí pên ꞌtáng đê, ꞌchí ô ꞌvạ. ꞌNị khỏi tóp ꞌmắn, ꞌchí ꞌnhám, ꞌchí ꞌnhám lai ꞌtưa, ꞌpi ꞌnọng. ꞌSịn khỏi ꞌnhắng ngắm pút dú, ngắm dú. Báu ꞌhệt ꞌlống chaư, báu ꞌlống chaư. Ăn khỏi ꞌchí nả ꞌhại, té khỏi báu nả ꞌhại ꞌnị, khỏi ꞌcứ phủ nả ꞌhại ꞌlẹo. ꞌMe pả phủ nả ꞌhại ꞌlẹo. Khỏi pay lai bản lai ꞌmướng, ꞌquá lai bản lai ꞌmướng ꞌchí ꞌnghín. ꞌCốn ꞌnạ pên ꞌnị. Phua hơng đảy ꞌnị. ꞌMía ổ sau ꞌcọ báu ổ. ꞌChí ꞌvạu săng khắp ꞌquá sắc căn ꞌmá ꞌquá. Báu ꞌhặc khắp ꞌquá sắc căn băn. Khỏi ꞌnhư đảy ꞌmen ꞌva ꞌchí pắt ꞌcó tai sia ꞌlẹo ꞌnọ, ꞌnọng ꞌnọ. ꞌChí pên ꞌnhắng ꞌcốn ꞌnạ ꞌquá ꞌnớ. Phua ꞌmía hơng căn ꞌnị. Khỏi ꞌmí chuốp ꞌmí hên chắc ꞌtưa. ꞌNgớn bản khỏi bốc mết, hua mết. Báu hơng, kén lai bản lai ꞌphướng lai, pay lai phông lai ꞌnới. Í, ha, ꞌmí chuốp chắc ꞌtưa ꞌpi ꞌnọng. ꞌMí chuốp ꞌnớ ꞌnặn chắc ꞌtưa. Thế này. ꞌMía ꞌnọ, ꞌcọ báu ꞌchư, ꞌnhắng ꞌmí phua ꞌmí ꞌmía ꞌtẹ chảu ꞌhôi. ꞌNhắng ꞌkhặn ꞌnhắng ꞌchăn ꞌtẹ chảu ꞌhôi. ꞌCọ báu ꞌchư ꞌnớ ꞌnặn ꞌcọ đảy. Chắng hơng. ꞌMí thậm chí ꞌmí phủ ꞌkhặn ꞌsứa chảu phủ ꞌmí ꞌmá. Phủ ꞌmía ứn ꞌnặn ꞌkhặn ꞌsứa chảu, ꞌchăn ꞌsứa chảu phủ ꞌmí. ꞌNhắng báu hơng. ꞌNhắng báu kén căn. ꞌCốn khay ꞌtẹ sau báu hơng căn ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Báu hơng báu kén căn ꞌnị. Khỏi ꞌcọ ꞌmặc ꞌmuôn mết. Phủ ꞌcốn ꞌnạ, chả. ꞋBiu hẻo xã hội. Sau chắng pên ꞌhới ꞌquá. Pên ꞌnặn ꞌnạ. Ăn ꞌnạ. Hung ꞌmắn ꞌmá ꞌhướn ꞌnặn. Khỏi ꞌlẹo, ê, hua, ê, ngắm pút, ê. ꞌNhắng ꞌnọi ꞌnưng khỏi ꞌchí. Ăn ꞌnạ, báu hu khắp ꞌvắc, té khỏi ꞌchí khắp ꞌvắc ꞌcọ đảy ꞌnọng ꞌnị. ꞌHa ꞌmá khỏi báu hu khắp ꞌvắc. Báu hu khắp ꞌvắc lai thứ. Thế khỏi ꞌnhắng ꞌtố au ꞌnị. ꞌMá khỏi, hả khỏi ꞌvắc ꞌcọ ꞌchí ꞌvắc lai ꞌhới. ꞌMá khỏi ꞌvắc, ꞌmắn ꞌchí ꞌva khuột kêm. Khỏi báu khắp ꞌvắc, báu khắp. Khỏi ꞌtố au song sam khót. ꞌPi ꞌnọng ꞌnị. Săng ꞌtoi ꞌsúm khỏi ưới ꞌnọng ꞌchu ꞌcốn. Khen ꞌnớ. Phủ ꞌcốn pay khắp ăn ngắm ăn, ꞌláng ngắm son. Pay ꞌchớ ꞌlẹo pay khắp sắc căn ꞌnị ꞌhế ꞌchí. Ăn ꞌhế ꞌchí sỉ ꞌchí cốt căn ꞌquá ꞌnạ, ꞌláng song ngắm ꞌnạ ꞌquá. Khắp ꞌchớ ꞌnặn ꞌnạ. Hăn báu ꞌmí ꞌcọ ꞌnặn ꞌcọ đảy ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, khảu ꞌnhắng báu đảy kin. Khỏi chuốp song sam ꞌtưa ꞌlẹo. Ứt ꞌtẹ tứm ꞌchạu ꞌta hăn ꞌcắm. Ứt khảu ꞌnạ pay khắp ꞌnạ. ꞌPi ꞌnọng ꞌnị. ꞌMự ꞌhế, ăn ꞌnạ, ꞌmự ꞌhế. Ô, su khắp sắc căn ꞌnặn, su ꞌchí ꞌmặc căn ꞌtẹ ꞌnạ, ꞌmặc ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌnặn. Phủ ꞌcốn ꞌva ꞌsịn ꞌnặn ꞌva song sam ꞌtưa, song sam ꞌcốn ꞌnạ đảy. Hăn ꞌva, ꞌmí ꞌchớ ꞌlẹo khỏi sơ lối pay. ꞌMí ꞌchớ ꞌlẹo khỏi ꞌcọ ꞌva, báu ꞌmí ꞌnớ ꞌnặn ꞌnị, sếp khảu ꞌnhắng báu đảy kin. ꞌPi ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí hên ꞌquá ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ. Ăn ꞌnạ, khắp ꞌlẹo ꞌnhắng sếp khảu lai ꞌlẹo, đa khảu nẳng hô đom hôm ꞌmạy cang ꞌtáng, ꞌnặn so cang ꞌtáng sú căn kin, pên tổ pên ꞌlội ꞌmuôn hua. Chắc ꞌcọ ꞌlẹo, khỏi ꞌláng khửn ế ꞌlẹo đi, phủ ꞌcốn chắng ꞌhế, chả ꞌhế đi, chắng ꞌhế pay hên ꞌhế đi. Phủ ꞌcốn hả ꞌnéng ꞌva ꞌsúm khỏi ꞌquá. Thứ ꞌnị ꞌnạ. ꞌNhắng chắng kin khảu ăn ꞌnhắng báu pên ꞌcắm. Kin ꞌnhắng ꞌhế ꞌlống ꞌcó. Phủ khék ꞌmá pay khắp ꞌva đảy, ꞌchớ ꞌcọ ꞌmí. Phủ ꞌlạ ꞌlạ ꞌcọ, phủ pên ꞌlạ ꞌlạ ꞌcọ ꞌmí ꞌnọ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ. Phủ ꞌcốn ngắm hơng ꞌmía ꞌtẹ ꞌchí ngắm ꞌhế. Ăn ꞌnạ, pay ꞌchớ pay khắp sắc căn đảy ꞌnhắng ꞌmặc căn ꞌnhắng sỉ căn ꞌhế ꞌnọ ꞌnọ. Báu ꞌmí ꞌnặn ꞌnạ. ꞌDiu phủ khỏi pay khắp ꞌnặn. Ta khỏi báu pay ꞌchoi, khỏi ꞌcọ ꞌhụ ꞌlẹo. Hák báu đảy kin khảu, hák báu đảy kin. Pay săng ꞌchí kin chảu, kin béng, ꞌnhắng báu đảy kin. Cốc ꞌnặm ꞌnhắng báu đảy kin. ꞌNgói ꞌcuôn ꞌnhắng báu đảy hút mết. Khỏi ꞌnhắng chắp phủ khỏi khắp. Dản báu đảy ꞌpi ꞌdiu ꞌnạ. Ăn ꞌnạ ꞌcọ bái kiêm phải kiêm ꞌngớn ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng ꞌnị. Su phủ ꞌcốn hơng đảy ngắm ꞌhại. Khắp ꞌquá đi ăn ꞌhới ꞌcọ ꞌhế. ꞌChí sỉ căn. Băn. Bú. ꞌNhắng ꞌsén ꞌnhắng kin ꞌnguôn tai sí. ꞌCốn ꞌnặn ꞌnạ báu hiẻo xã hội ꞌnạ. Hả. ꞌCốn ꞌcọ pên ꞌnặn băn. Tỏng ꞌhế pên ꞌnị. Báu ꞌhế. Phủ ꞌcốn ꞌnạ, ꞌmí ꞌcốn ꞌnạ, ꞌcốn ꞌcọ khen ꞌmá ꞌchớ khỏi ꞌmướng Thái, ꞌmướng ꞌQuái, ꞌmướng Muổi, ꞌcọ ꞌmướng ꞌLa, ꞌmướng Mai Sơn, săng khen ꞌmá ꞌchớ khỏi mết. Hả ꞌva, phủ ꞌhụ khắp khỏi khắp sáư, phủ ꞌhụ khắp khỏi ꞌtố đi au, ím pả ải ꞌlung à. Khỏi ꞌtố ꞌnị. ꞌMí ꞌcốn ꞌnị ꞌcọ ꞌhế ꞌphắng sương ꞌcó, sương sốt sương ꞌcó, ꞌhế ꞌcọ chang chóc ꞌsúm khỏi ꞌlẹo ꞌva, phủ ꞌva ꞌhại khỏi ꞌcọ ꞌhụ, phủ ꞌva đi khỏi ꞌcọ ꞌhụ mết. ꞌCợn thiết ꞌpá ók song khót thôi khỏi ꞌhụ mết ꞌlẹo. Săng a, ải ꞌlung a, ꞌmá ꞌsướng ꞌtẹ ꞌbu. Báu ꞌnị pảu ꞌhế, ꞌchua ꞌcốn ꞌcọ ꞌhế ꞌchí ꞌnghín, cất pên ꞌcốn ꞌmá, khỏi té au phua ꞌhế ꞌchí ꞌnghín ꞌnớ ꞌvế, ꞌnhắng ꞌnị, ꞌchí ꞌnghín thẳng bốt ải ꞌlung ꞌmắn, ꞌmá ꞌsướng ꞌnị. Ê, ꞌva đảy ổ căn, phủ ꞌnưng dú ꞌmướng Theng, phủ ꞌnưng dú ꞌmướng ꞌQuái, phủ ꞌnưng dú ꞌmướng ꞌLăm, ꞌhế ổ căn ꞌhế, ꞌchí sỉ căn điêu căn. Ú, pảu phủ ꞌnị. ꞌCọ chuốp ꞌlống. Chắng ꞌnhắng ꞌmí phua ꞌmí ꞌmía tô chảu, ꞌsịn ꞌva đảy ꞌquá, ꞌpi ꞌnọng ꞌquá. ꞌNhắng ꞌkhặn ꞌnhắng chăn tô chảu thôi ꞌlẹo, ꞌsịn ꞌva đảy. ꞌNọng ơi. Khỏi chếp chaư ꞌhế ꞌmá ꞌva khỏi ꞌhế. ꞌMí pả ꞌcọ ꞌmí ꞌpá ꞌnưng, ꞌmí ꞌpá ꞌlặc ꞌnưng ꞌhụ khắt. ꞌVa ꞌhế ꞌcọ ꞌlống ꞌí ꞌva ꞌhới ꞌva. Khỏi khét ꞌnị ꞌnhắng ꞌhế ꞌnhé hảư, ꞌmạy hảư. ꞌLống ꞌnưng ꞌtố ꞌnị ꞌquá. Phủ ꞌnị. Săng ꞌsúm khỏi ꞌdệt ꞌnhắng ꞌchí hua, ꞌnhắng tốp ꞌmứ ꞌmắn ꞌnớ. Săng ꞌnhắng ổ ꞌmía chảu ꞌvắn. ꞌNhắng ổ phua chảu ꞌvắn. Phủ ꞌcốn báu ꞌmí ꞌchu, báu ꞌmí ꞌcốn ổ. Phủ ꞌcốn chảu báu ꞌngoại nả, săng báu ꞌmí ꞌcốn ổ. ꞌMắn ꞌhại ꞌmắn đi ꞌlẹo. Ngắm ꞌmứng, ải ꞌlung. Ngắm ꞌmứng đi chăn. Chảu báu ꞌmí phủ ổ, phủ ꞌmặc, phủ lăn ꞌtố đi ꞌnặn ꞌnớ, ꞌmặc té ꞌcọ báu ꞌva. Ổ đi ꞌnặn ꞌnớ. Chảu ꞌhế báu ꞌmí phủ ổ, ꞌmí phủ ꞌngoại nả ꞌvắn ꞌlung. Ngắm ꞌmứng đi chăn ꞌmứng. ꞌChí ꞌhại ꞌlẹo, ꞌmía chảu ꞌhại ꞌlẹo, ꞌmía chảu đi ꞌlẹo. ꞌMía chảu chăn ꞌlẹo, ꞌhế ꞌmá đảy. ꞌSúm khỏi ꞌtẹ. Phủ ꞌlạ khép ꞌmá ꞌsớ phủ khỏi, tốp ꞌmứ ꞌnặn ꞌmuôn ꞌhế. ꞌMí dá ꞌnặn ꞌnớ. Phủ ꞌlạ khép ꞌmá ꞌsớ phủ khỏi. Đối ꞌsớ khỏi ꞌnị. Phủ ꞌlạ báu ổ điện. Báu ổ chảu ꞌvắn, ꞌpứng săng chảu báu ꞌmí dá, pé ai min cai ꞌsướng. Dản sô ꞌva, ꞌlặc ốt lăng sia, ꞌsịn ꞌmá đảy khỏi ngắm ꞌnị. Bác phủ ꞌlạ ổ, khỏi ꞌsúm khỏi ꞌtẹ ꞌdệt ꞌmuôn, ꞌmuôn. ꞌNhắng hua ꞌsớ khớ khớ ꞌmá đảy khỏi ꞌnớ. Chắc ꞌhại chắc đi khỏi ꞌcọ hua ꞌsớ cón ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng ơi. Khỏi ꞌtố ꞌto ꞌnặn, hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌhụ, ꞌhụ ꞌnghín kin chẻng. Mết ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Săng ꞌtẹ ꞌsúm khỏi ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ꞌhụ hua chaư ꞌsúm khỏi ꞌnớ, ꞌvạy ꞌva khỏi. ꞌLa é hua, khỏi ké é hua. Chao ꞌnớ.